現在就讓我們一起加入客家風情，大家來講客家話。 Surprise! Taiwan produces coffee too. Coffee trees are starting to take over where betel nuts were once grown, especially in largely Hakka areas like in Pingtung County.Now, to promote the image of local beans, Pingtung County holds events during the harvest where visitors can help out with making the beans into coffee, from picking to roasting, drying, and even tasting.The local farmers can tell you everything you wanted to know about coffee. Visitors to Taiwan's south should also check out Kaohsiung's Meinong Kiln, where they can sip local coffee while perusing Hakka-inspired ceramics. Yo, it's time for another round of Talk About Hakka on ICRT. Hello，大家好，𠊎係阿斌哥Leo。 Hello，你好，大家好，𠊎係Josephine。等一下還是要喝一杯咖啡，你知道？ 啊，只有你自己喝哦。 哎，我忘記幫你買一杯了。 對，你自己喝。其實，如果你真的想要了解咖啡的話，在臺灣還是有地方是可以去，讓你實際去，體驗嗎？操作的哦。是哦？譬如說，就在這個屏東地區，最近啊，屏東縣政府呢，他們就推這個咖啡旅遊，就是讓遊客呢，你到了屏東呢，就可以從這個咖啡樹的樹種啦、栽培啦、咖啡豆選豆啦，一直到你如何把它變成你手中那杯香濃的咖啡，所有的都可以DIY。 這樣我遜了，我其實只是光說不練啊。這些去這個咖啡旅遊的，才真的去體驗到，他們才是真的是咖啡達人了哈。 對啊，對啊，沒錯，沒錯啊。最近的我們的政府呢，就在大力推其他的一些植物啊，可以來取代這個檳榔這個植物。OK。咖啡呢就異軍突起了。是。所以呢，現在在屏東地區有很多人就是把那個檳榔樹把它砍掉，種咖啡樹，或者是在這個高高的檳榔樹下種咖啡樹。 哦，可以可以，任何的方式來種咖啡豆就對了哈，不錯啊，不錯，這讓農民也可以轉型的一個好機會啊。是啊。對不對？是啊。厲害了！而且我跟你講，咖啡在臺灣是這十幾年、20年來非常非常的興盛的哈。你 這樣說是沒錯啦，但是其實我們有一個客家大老鍾理和。 鍾老師呀。 對，鍾老師的他的這個小說裡頭，出現嗎？《笠山農場》裡頭就有講到咖啡樹。 不錯，鍾理和呢有一個這個預知的能力了哈。那我們現在就來教幾個這個咖啡有關的單詞好了啦，好不好？哎，既然我喜歡喝咖啡，那就教這句話好了。 哦，沒問題。 喜歡喝咖啡。哦，OK。 喜歡，喜歡哦，好。 好。那喝呢？啉。啉。那咖啡呢？ 咖啡。 咖啡，所以是𠊎好啉咖啡，這樣子嗎？哎呀，對，學會了。There you go, and that's today's Talk About Hakka. 承蒙大家。 恁仔細，正來尞。 客家風情由客家委員會監製。 We Love Hakka has been brought to you by the Hakka Affairs Council.